Cia, Jack, terus. Ya. Cia, Jack. Terus, Jack, sadiki le, ya. Ayo. Ya. Oke. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Pagi, Utu. Selamat pagi, Dora. Pagi, pagi bae. Pagi bae. Utu, kiapa torang dua so rupa taka blakang skali, dapa rasa, kang? Iyo. Tadi bilang user-user pa Jack, nintau Jack itu da bilang, "Ya, dapa lia ni, Jack." Biar jo. Iya. Aduh. Apa kabar dang, ngana? Luar biasa ini hari, Utu. Oh, hari ini memang luar biasa. Iyo, apalagi ini ada pake batik nasional. Batik nasional, biru. Biru. Biru ke, ada depe lambang-lambang. Iyo, kenapa pake Korpri? Ih, ini dang hari Sumpah Pemuda ini hari. Aduh, iya, aduh, Utu le so mulai lupa ini, lupa tanggal, lupa hari. Tanggal 28 Oktober, Sumpah Pemuda. Setiap kote tanggal 28 Oktober, torang memperingati Hari Sumpah Pemuda. Utu le mentang-mentang so klar skola, so purna bakti, kong hele tu tanggal hari-hari besar nasional, Utu so lupa. Iyo no, aduh. Tanggal 28 itu Sumpah Pemuda, kong tu orang di sana ada di jalang, da baku-baku rebe samua. Iyo, di tara jauh capat mo upacara ini, Utu. Pantas tadi Utu da lewat kamari, Utu bilang bagini, "Aduh, kiapa ini banya da pake-pake Korpri?" Utu da batanya no pa tu Encik Since. Ya, kiapa ini? "Oh, hari Sumpah Pemuda." Orang Tonsea ko dia. Jadi, "Hari Sumpah Pemuda ko, Om Utu, wela." Tau dia, tau. Iyo, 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 iyo. Dorang pe bahasa dia tambah wela, iyo to. Jadi memang itu selamat Hari Sumpah Pemuda. Selamat Hari Sumpah Pemuda for torang sama pemuda-pemuda Indonesia. Iya. Nah. Kalau dulu dorang berjuang, dorang mencetuskan tu tiga itu, Sumpah Pemuda, iyo to, ada tiga. Bahasa. Iya, berbangsa. Bangsa. Berbahasa satu, berbangsa satu, bangsa Indonesia. Baru. Tanah air. Tanah air. Semua. Kalau sekarang to, anak-anak muda sekarang, ya, tinggal mo meneruskan to. Kurang mo se terus untuk dorang sekarang untuk mengisi kemerdekaan. Jadi kalau dulu mengisi kemerdekaan. Jangan kong katu torang malas-malas. Iyo, musti katu torang isi dengan torang pe kesibukan masing-masing. Artinya kesibukan masing-masing itu, itu le bukan karena so sibuk masing-masing, kong nyanda mo perduli le deng tu di lingkungan sekitar. Ah, itu le. Iyo to. Musti jaga samua. So nyanda mo perduli le tu ini hari-hari besar, apalagi Sumpah Pemuda, ada sudah jo. Iya. Kita malas kita mo baupacara. Iya, iya, iya. Jangan begitu. Artinya katu torang itu menghargai jasa para pahlawan. Pahlawan. So itu no katu dorang bilang itu, jangan sekali-sekali torang melupakan itu jasa para torang pe pahlawan. Iyo to? Iyo, Utu. Lantaran kalu nyanda dorang, torang nyanda bagini. Oh, iyo. Iyo, to. Masih baku angka sanjata. Sanjata, atau masih bambu runcing. Iyo. Mar sekarang katu torang kurang mo mengisi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Iya. Apalagi torang pe pemuda-pemuda Indonesia ini mo bilang zaman sekarang apa? Kong nyanda depe apa, kreativitas. Ada samua. Ada samua. Tinggal torang tu di sosmed. Iya. Lia sekarang so ada konten-konten kreator. Ah, betul. Itu sekarang salah satu apa, kang? Dorang pe hobi. Nah, salah satu juga dorang boleh mo pendapatan untuk di situ, dorang mo dapa doi dengan dorang pe konten-konten kreator. Artinya konten kreator yang memberi motivasi pa anak apa, pemuda-pemuda, anak-anak zaman sekarang, kang, remaja-remaja, itu musti ada bikin konten kreator yang memotivasi. Iyo, jangan torang katu terbuai dengan keadaan. Kadang-kadang pe bangun kemari so malas, iyo to, aduh, mo pi cari kerja atau mo apa, padahal banya skali torang pe kerja. Mo kerja, torang buka jo YouTube atau apa. Iyo to? Iyo. Mo masak kek, ngana mo apa, oh, sama so ada. So samua ada di situ. So kurang niat dan bakat. Betul. Nah, kalau ada, biar ada bakat, Utu, mar kalau nyanda ada niat dari depe diri, mau bagaimana itu selain dia? Itu mau berkembang bagaimana? Iyo, biar ada bakat dan niat, mar ko nyanda modal. Koperasi Merah Putih jo. Sekarang kan ada gencar-gencar Koperasi Merah Putih. Atau cepat Nah, sekarang, Atau cepat-cepat jo ambe kertas kacili, kong catat ke sana, kong se maso pa Ibu Teti. Ibu Teti kok cepat sekali itu, iyo toh. Nah, itu bukan Koperasi Merah Putih itu. Torang so bacerita panjang lebar. Nanti torang se terus. Tatawa-tatawa, so le. Nanti torang se terus sabantar, mar torang mo sapa dulu. Torang mo sapa dulu pa torang pe pendengar, pendengar. deng torang pe pemirsa. Pemirsa, penonton, iyo toh. Lantaran ko RRI kan sekarang so di ujung jari, so bukan didengar. Dorang bilang, "Tonton yang Anda dengar." Selain itu, torang selain badengar di radio, torang bauni di YouTube, torang boleh lia langsung di Facebook, iya toh. Iyo. Jadi so lebe canggih, so lebe maju, RRI semakin maju. Dorang bilang, satu suara berjuta telinga. Berjuta telinga. Selamat pagi samua, ya, ada babadengar, ada babanonton. Selamat pagi. Iya, baik ada badengar di radio kacili maupun radio basar, yang ada babauni di YouTube, yang ada di Facebook. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo, kang. Sehat-sehat. Iyo, baik yang ada babauni di rumah, rumah tangga maupun yang ada tangga. Di rumah makan, rumah kopi, rumah kopi, rumah sakit. Rumah sakit, rumah-rumah tahanan. Rumah tahanan, Utu. Selamat, selamat pagi. Pagi, tetap semangat. Tetap semangat samua. Yang Semangat pemuda Indonesia. Harus. Torang samua jangan lupakan itu. Torang punya semangat jiwa patriotis, dorang bilang, kang. Iyo. Iya. Nah, yang ada babadengar juga di oto-oto. Iyo, hati-hati, kang. Jangan mo capat-capat mo upacara. Toh, ini memang padat sekali ini tuh. Baru setengah 7 tadi di jalan, so padat di itu, kendaraan-kendaraan itu so padat di jalan. Karena memang katu ada mo baku riki dengan itu upacara. Upacara ini Hari Sumpah Pemuda, Utu. Ko nyanda mo iko kan katu nyanda, dorang mo absen, kaya pa ngana tadi. Mo dapa surat teguran. Teguran. Surat teguran. Iya, kadang-kadang bos bilang, "Adoh, kita so pastiu kase surat teguran pa ngana. Bagaimana ngana kase pindah jo tare?" Pigi jo dulu di perbatasan dulu sana, supaya boleh mau menghayati bagaimana tu perjuangan. Selamat pagi dulu samua. Selamat pagi jo samua, kang. Oma-oma, torang pe opa-opa. Oma-oma, opa-opa, iya, ada lansia-lansia, om-om, tanta-tanta. Nyong-nyong, nona-nona. Ade-ade samua. Torang pe pemerintah le, Dora. Torang pe pemerintah dari pusat sampai daerah. Torang pe Bapak Presiden deng Wakil Presiden. Ya. Ada torang pe Kabinet Merah Putih, menteri-menteri samua yang selalu mendukung program kerja torang pe Presiden dengan Wakil Presiden, kang. Betul. Ada torang pe anggota Dewan DPR, MPR RI, DPD, kang, Utu, yang selalu memberikan, membawa aspirasi masyarakat. Nah, dari karena dorang ada dudu di sana. Iya. Karena masyarakat ada pilih, pilih, betul, mo mewakili pa rakyat katu, iya, Utu, toh? Samua. So itu ator ke sana bae-bae, yo, program-program supaya dorang bilang merakyat. Merakyat, keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Amin. Sila kalima, kang. Iyo, Utu. Jangan lupa lagi katu pa torang pe daerah Sulawesi Utara. Oh, iyo. Torang pe gubernur, wakil gubernur. Wali kota, ada do torang pe Bapak Wali Kota lagi, kang. Iyo, wakil wali kota, bupati, wakil bupati, sampe di kecamatan. Dorang pe pembantu kepala-kepala dinas. Dorang pe kepala-kepala dinas, sekretaris, SKPD sama. Sekretaris, sekretaris daerah. Oh, iyo. Samua, samua sekot, sekretaris. Sekot, kang. Torang pe sekprov. Kadang-kadang kok, Utu, dia bilang, ibu sekretaris dia bilang, "Tu, torang dang, cuma dang bos-bos, bukan torang sekretaris, kasiang." Paling ibu ini pendengar setia tu, dia bilang, "Ini dia, Utu deng Dora dapa le pa kita ini." Selamat pagi juga ada torang di kecamatan. Selamat pagi, iyo. Bapak deng ibu camat, bapak deng ibu lurah, kuntua, sampe katu di lingkungan-lingkungan. Iyo, Utu. Selamat pagi jo samua, tetap sehat, kang. Selamat pagi, semoga. Ada torang pe sehat-sehat. Pengurus Perbati le, Utu, bagian olahraga yang selalu. Iya, bagian olahraga selalu setia badengar. Iya. Setia ada badengar. Hati-hati, kang, di jalan kalau sementara ada mo pi kantor. Iyo, hati-hati di jalang, semoga tiba dengan selamat. Amin, amin. Iyo, to? Iyo. Lantaran memang sekarang kok depe kendaraan so lebe banyak. Padat, apalagi sekarang baku-baku rebe di jalang waktu, kang. Jangan so mo macet di kantor wali kota. To, ada mo pi upacara. Nah, di situ, karena di situ satu jalur memang depe pusat kemacetan yang luar biasa. Iyo, iyo. Dan mudah-mudahan torang pe petugas-petugas ada di situ bajaga. Bukan cuma mo baselfie, bajaga. Ator ke sana tu kendaraan. Ator ke sana bae-bae. Asalnya dapa dengar depe apa kote, Utu, tu pluit-pluit dang? Iyo, depe suling dang. Iyo, depe suling itu prip-prip. Iyo, prip-prip. Nah, dapa dengar, ih, masih jauh skali dapa dengar pe prit. Mana, mana ni orang ini? Mana ni petugas ini, dapa dengar tu prit-prit ini? Ada re di bawah pohong, kong cuma prit-prit. Dia nyanda ator di jalan, cuma ba prit-prit dari bawah pohong. Banyak tu bagitu, ba. Yang penting so ba selfie, mar katu nyanda bagitu. Iyo, iyo, iyo. Apalagi sekarang memang butuh mo ator akang tu lalu lintas karena memang kepadatan di jalang ini so dapa lia masih stenga 7 karena ada mo upacara. Iyo, sama deng Utu bacerita di Om Didi, Om Didi bilang, adoh, lengkali do kurang ja sapu-sapu dada lantaran so macet bagini, mar nyanda ada kata polisi, nyanda ada depe petugas-petugas. Mar ya so bagitu, dia bilang, tiap tahun reken ada penerimaan polisi, mar da pi di mana ni polisi ini? Tu bilang, ya, batunggu jo sadiki. Ada pendidikan. Ada pendidikan sto, atau ada smokol. Itu sampe orang bilang katu, kalau sapu-sapu dada itu, dia kan hampir hari-hari sapu-sapu dada. Sama deng Utu basapu lante, no? Hari-hari Utu musti sapu lante. Kadang-kadang kok torang, kadang-kadang kan kalau di jalang, ja takage bagitu umpamanya, aduh, nemboleh masuk, kiapa dia ada tanda larangan masuk, ya kurang ja sapu-sapu dada. Daripada mo baku feto. Baku feto lagi. Semua naik darah tinggi. Masih pagi-pagi di jalang. Pagi-pagi lagi, aduh, bagimana le? Sama deng katu torang kalau perjalanan-perjalanan biasa, kalau pagi-pagi torang kan biasa di jalang. Iya. Ah, selalu ja lia-lia tu hal-hal yang kadang-kadang menyakitkan, kadang-kadang ada yang garap-garap, ada yang garap-garap. Pokoknya ada saja nano-nano yang torang mo baku dapa di jalang. Mar so bagitu, hati-hati katu jo di jalang. Iya, trus selamat pagi juga torang pe bapak-bapak TNI, TNI Polri, Angkatan Darat, Laut dengan Udara serta di kepolisian. Yang selalu menjaga keamanan NKRI. Selamat pagi samua. Semoga harapan ada sehat-sehat, ada bae-bae. Bae-bae. Di pelabuhan sana, Utu, kang. Di pelabuhan, di terminal-terminal. Yang ada juga di bandara-bandara. Bandara-bandara. Di tampa-tampa bajual SPBU, di tampa-tampa bajual UMKM, UMKM. Pokoknya dorang ja badengar samua. Iyo. Selamat pagi. Selamat pagi jo samua. Samua. Tetap semangat. Tetap semangat. Apalagi ini hari-hari Sumpah Pemuda. Iyo. Tetap semangat. Kong Utu, kita da lia-lia pa torang dua pe background ini dia, Utu, ada kalkulator, ada polpen, buku. Depe maksud apa itu, e? Iyo, berarti torang pe kesibukan ada habis di sini itu kata yang menunggu. Ada printer. Iyo tuh, berarti katu ini kan merupakan, dorang bilang ini merupakan bisnis juga. Mar apa katu, Utu, sekarang ini dia, Dora mo bilang menjadi seorang pemuda yang sukses itu bukan nanti di belakang meja. Itu no. Bukan nanti pegang polpen. Iyo. No, pegang sondo le, Utu, boleh sukses. Iyo, dulu kok dorang ja bilang tidak secepat membalikkan telapak tangan. Sekarang so beda. Bagaimana sekarang? Tidak secepat membalikkan sondo. Mar, Utu, jangan salah. Justru UMKM sekarang ini dia paling didominasi itu dengan, apa ya, anak-anak muda. Iyo, betul. Jadi sekarang dang, Dora, bukan cuma berarti abis pe lulus SMA atau pe lulus kuliah, ada meraih sarjana, sarjana apa saja, ah, mo cari kerja. Padahal memang lapangan kerja kalo torang di Sulawesi Utara banyak. Cuma padahal banyak juga tu, ni sekarang tu anak-anak muda, terus sama deng hobi, dia buka konten sama deng Dora bilang tadi. Konten kreator. Konten kreator. Ah, jadi itu salah satu hobi. Iya. Kalau memang depe bakat di situ, salurkan di situ. Apa sekarang sarana fasilitasnya nda ada? Iya. Kang, samua ada. Ada. Kurang cuan untuk cari. No, boleh mo terpenuhi. Bagitulah yang UMKM paling banyak, co Utu lia di, kalau Utu mo pigi satu kali dang di food court, food court bagitu, iya, yang sekarang kan ada top lagi di oto-oto. Dorang ja bajual-bajual di oto-oto. Nah, itu rata-rata samua anak muda samua, Utu. Iyo, sekarang. Ya. Jadi, dorang pe hobi itu paling banyak sekarang di bagian kuliner, UMKM. Jadi, keberhasilan itu bukan nanti di belakang belakang meja. Di dapur le boleh. Ih, kalau Utu telaten, komitmen deng Utu pe usaha itu dia, toh. Wih, boleh buka cabang, misalnya cabang satu kage so ada di sini. Sama deng katu tu hari to, Utu waktu apa punya rencana. Ah, mo buka jo tampa, lantaran Utu pikir-pikir ya, kalau so pensiun, mo buka jo, mo bilang, mo babisnis apa banyak to. Babisnis, mo gunting rambu. Iyo. Iyo. Depe istilah sekarang bukan kapsalon. Iyo. Dulu-dulu kan kapsalon. Barbershop atau barbershop. Dulu kok, oh, kapsalon. Iyo, kapsalon. Salon. Pi mana? Pi di kapsalon. Iyo, kiapa? Mo barolan dulu, kong mo bakerol sadiki. So nyanda. Sekarang so nyanda, sekarang no. Co torang maso di barbershop bagitu dang. Anak-anak muda samua. Iyo. Iyo, to, kreatif. Jadi katu bukang berarti dorang juga, lia dorang, jangan torang, apa, torang pandang enteng dorang cuma lantaran dorang pe tukang, adoh, dorang pe pendapatan juga lima, besar. Utu lia, kalau 20 ribu, lima kapala aja, Utu, so 100 ribu. Jadi memang katu, ya, bukang cuma di situ, ada juga katu tu dorang bilang torang pe online, online, ja bajual online, oh, ja bagitu bajual dang. Online. Banyak sekarang juga tu sayor-sayor, Utu lia dang dia bajual online. Ya, sayor-sayor organik. Ya. Jadi deng Utu, ada yang anak-anak muda sekarang le, ada yang memanfaatkan limbah plastik. Iya, iya. Itu misalnya botol-botol, kan paling sekarang kan banyak-banyak kemasan-kemasan toh. Minuman-minuman kemasan, makanan-makanan kemasan. Itu dorang boleh bekeng, dorang bekeng, apa, nilai apa kan dorang kerajinan tangan. Iya, dorang bekeng kerajinan tangan, dorang bekeng bagus-bagus. Itu padahal cuma dari barang-barang bekas. Itu boleh menghasilkan, Utu. Boleh mau jadi cuan. Jadi, plastik atau kertas-kertas. Kertas. Bayangkan dia ada fashion tu hari Utu dengar di radio, dang. Ada fashion itu udah dari barang bekas. Utu bilang bagaimana itu, torang bayangkan jo saja sandiri, iyo, iyo, to. Dengar juga di RRI, ada dang tu salah satu acara. Dia batanang, apa, sayor-sayor cuma di dalam ruangan. Ternyata berhasil. Iyo. Itu apalagi kan sekarang, Utu, itu yang sayor-sayor organik yang kurang mo sirang aer panas, makang, ada yang so kurang mo cuci. Iya. Nah, so makang. Nah, itu katu, itu biasa cuma dari pipa-pipa, kong dorang bekeng, ati, kaya katu, itu no, komitmen. Iya. Kang, komitmen dengan apa yang dia da, apa, konsisten. Iya. Ah, konsisten. Artinya terus menerus dang nyanda pernah, kalaupun so ada depe rasa pastiu, musti kase bangkit ulang tu semangat. Betul. Jangan, kong baru ada dorongan, ada motivasi dari orang tua juga support. Nah, betul sekali itu. Jadi bukan katu berarti, betul Dora bilang tadi betul sekali. Bukang berarti torang pe lulus skolah atau lulus kuliah cuma lantaran, oh, musti kita kok musti kerja di blakang meja. Belakang meja. Kita mo, apa, mendaftar mo iko dulu ASN, mendaftar dulu CPNS ini dia. Nah, kalau CPNS itu kalau pelamar-lamar kerja, apalagi sekarang, Utu, terbatas dengan usia, kang. Iyo, banyak sekali, apa, torang ini anak-anak muda sekarang yang depe, apa, kang, bakat ini dia banyak, cuman lengkali mo cari pekerjaan terbatas dengan depe usia. Iya. Usia, no, depe batas 25 tahun. Kalau dia so 26, no, bagaimana? Betul. Padahal masih produktif sekali mo kerja. Mar karena so terbatas dengan umur. Ah, sama juga dengan apa, ada lulusan-lulusan SMA to, depe batas sekarang ada batas usia 18 tahun ke atas. Mar dia lulus katu belum 18 tahun, jadi dia musti bersabar. Nah, di situ no, bukang berarti katu torang juga maso mester, oh, nyanda usah maso, apa, ASN, maso jo ini. Bukang. Cuman torang pe maksud katu, kesuksesan itu bukang nanti di blakang meja. Di blakang meja, bukang berarti torang musti memaksakan diri. Kalau memang tu torang punya banyak usaha. Torang ada hobi, boleh bisnis apa yang boleh torang mo buka kang, Utu. Yang torang lia dulu, oh, torang lia, oh, depe di kondisi di sini, depe jalang, depe tampa bagus mo buka usaha ini. Nah. Kan sekarang, Dora, kalau mo lia dang tu anak-anak muda tu, depe konten-konten kang. Aduh, biar dia cuma mo pi bamakang kamari atau dia mo kaluar, dia so mo bakonten. Iyo, rupa dorang bilang, "Tunggu, eh, kita mo bakonten dulu." Bakonten dulu. Nah, ada dong so pake apa kote, ba-endorse, ba-endorse bagitu dang, gitu to. Misalnya salah satu produk kecantikan, produk kecantikan, apa, skincare, kayaknya. Skincare bagitu. So ba-endorse dorang. Lengkali dorang so dapa doi dari situ, so dapa produk gratis lagi. Nah. Cuma ngana modal Android, HP Android, to. Data, kong katu data. Memang musti berkreativitas, iyo, Utu, to, menarik perhatian supaya tuh orang mau babli di situ yang ada endorse akan. Apalagi tuh makanan-makanan kuliner, oh, musti, aduh, pe sadap, dia ada makang itu di mana, kang? Aduh, ini kuliner-kuliner apa kote dorang ja bilang kalau makanan-makanan yang bagini-bagini. Kadang-kadang le ko tuh makanan-makanan sekarang Utu le ja heran, Dora. Kadang-kadang cuma, terus, apa dorang ja bilang itu, cuma Utu lia ke sana, apa? Cuma milu, keju, deng susu. Kong depe nama sama deng orang Japang, orang Japang bilang. Aduh, apa so kali apa kita itu? Cuma milu, keju, iyo, deng kita so lupa. Aduh, mahal itu, mahal itu. Satu cup bagini yang kacil itu 15 ribu. Utu bilang bukan main, kase nama jo ko milu rubus. Mau bilang ini. Mar lantaran itu pengaruh dia, depe harga, pengaruh juga kalau ngana mau bikin konten. Iyo. Iyo, tuh. Aduh, Utu bilang bukan main. Kadang-kadang cuma nasi goreng biasa, mar dorang so kase nama dari luar negeri. Luar negeri. Heeh. Mar, lu lagi, nasi goreng kampung. Oh, itu jo. Bagitu sekarang. Biasa kalau jadi konten. Kita gini, ini nasi goreng misalnya depe nama apa bagitu. Apa so ini? Biasa, nasi goreng bagaimana so? Oh, itu, Kak, depe isi ini, ini. Oh, itu dang. Cuma katu kan depe nama kan rupa aneh, rupa nyanda familiar dang pa torang. Sama deng Utu ja lia-lia konten-konten yang lucu-lucu. Dia bilang, aduh, mo suka mo makang. Dia lia, dia kata pigi di Jakarta. Iyo. Dia mo maso ke sana di satu hotel yang mewah dang, besar. Heeh. Kong dia bilang, "Ah, kita mo suka makang ini jao-jao dari kampung, nintau." Heeh. Sudah dia bilang, "Dek, kita, oh, papa mo pesan ini." Ini. Iyo. Mo sudah, maso kamari. Ubi rubus, kote. Ubi rubus kong da goreng. Ubi rubus goreng, mar ada dia nyanda mangarti da tulis bahasa Inggris atau bahasa apa. Cuma da taru akang topping ke sana keju, apa, coklat. Dia bilang pe jao-jao dari Manado, dari kampung di Manado, datang kemari Jakarta, pigi di hotel. Tanya, nyanda lolo suka makang laeng, ternyata ubi rubus. Umpamanya dia ada nama kamari play apa sto. Tulis jo ko kamari ubi rubus campur keju atau apa. Mar mungkin kadang-kadang cuma untuk nyanda menarik itu tuh, itu kan tuh untuk menarik dang orang mau beli, penasaran apa so ini. Begitu tuh. Jadi sekarang untuk lihat tuh anak-anak muda memang kreatif sekali. Iya tuh, mau depe bisnis-bisnis. Apalagi kan rupa sekarang di Manado itu so banyak sekali tampa-tampa, dorang tampa nongkrong. Iyo. Di Tondano le dorang. Oh, banyak. Di tampa nongkrong, lagi apalagi Jumat, Sabtu, Minggu, tu tampa nongkrong itu. Waduh, full. Tu di apa, di dorang ja tutu tu jalang, tu di Monas Tondano, perampatan situ. Lantaran dari situ, no, tu anak-anak muda pe tampa bajual. Iyo. Kong paling banyak, paling banyak tu anak-anak muda tu sekarang, itu yang kelola itu dia. Iya, bukan cuma apa, model-model kafe, tapi kafe mini. Iyo. Memang begitu. Kadang untuk ja lia dang so tanta-tanta yang so lansia atau apa bajual. Memang katu, memang so ada bapak-bapak muda, ada mama-mama muda. Cuma memang ya, dorang kreatif. Iyo. Dan dorang pe menu itu musti apa ya, kreatif bukan cuma dari sisi, apa, torang pe pikiran, mau apa, torang pe ide-ide dang, to. Bukan cuma itu, dari torang pe menu-menu le musti kreatif. Karena kan persaingan, Utu. Nah, nama-nama menu deng depe nama menu le. Nah, umpamanya milu rubus, ngana jangan kase tulis milu rubus, paling dorang bilang, ah, sudah jo, so biasa di milu rubus. Betul. Kita dapa inga, torang dapa cerita, bacerita menu, ada carita ini. Ini betul ini. Ada bermain, torang masih kacili-kacili to. Iya. Untuk tau ja bermain buah-buah, nama-nama buah. Buah, ah, to, iya, dari T. Nama-nama buah, pisang, bagitu to. Ah, sudah. Samua ini so cumu dang, so cumu. Kong ada tamang satu, ada tamang satu ini dia bingo, bingo dia ini. Apa dia mo bilang, dorang so cumu samua. Nah, kong tamang satu, kan dia balompa to. Iya, iya. Kong dia bilang, "Eh, cepat jo ngana pala." Dia bilang, "Nogosari." Kong nama-nama buah kata Nogosari. Kong torang bilang, "Hi, kiapa ngana bilang Nogosari? Nogosari kukis itu." "Kukis, hi, di dalam kan ada pisang." Boleh jo. Dia ada apa? Daripada dia so nintau mo bilang apa. So nintau, so nintau mo bilang apa. No, itu buah-buah dorang so cumu samua, so cumu samua. Giliran pa dia, dia bingo mo bilang apa. So dari tome-tome, so samua dia so dari nusu to. Iya. So bilang samua. Kreatif le berarti dia. Nogosari. Ih, ngana ki bukang buah itu, kukis itu, kiapa ngana da bilang buah lo. Eh, ada pisang di dalam. Termasuk dia pe pemikiran katu kreatif. Begitu juga katu torang berpikir anak-anak muda sekarang. Iya, toh. Sekarang kan kalau beda dengan tu tahun waktu 19, apa, 28, 28. Iya, 28. Iya, 1828. Nah, itu. Untuk kok nya terlalu tahu tu tahun-tahun. 1928 untuk Sumpah Pemuda. 28 Oktober 1928. Iya, toh? Beda katu sekarang di 2025. Oh, iya, itu tuh, ha, so berapa puluh tahun lalu tuh. Iya, kalau dulu torang itu masih berjuang untuk meraih kemerdekaan. Bagaimana torang pe anak muda itu, dorang ada berkumpul di salah satu tampa, dorang mau apa, melakukan bahwa tuh memberi semangat kepada anak-anak muda. Sekarang torang pe anak muda sekarang kurang meneruskan dia pe hobi apa. Iya, dia pe hobi apa, dia mau babisnis apa sekarang, to. Nah, dia nda menutup, besar sekali banyak yang lapangan-lapangan kerja. Justru ketika dia buka usaha, Utu, dia buka bisnis bagitu, dia mau rekrut tenaga kerja. Iyo. Dia boleh pangge dia pe tamang, yang misalnya yang nyanda, da belum ada pekerjaan, eh, mari jo ngana mau suka karja deng kita. Kita kalo da mau buka food court di sana, kita da mau buka kafe mini di sini. Iya. Nah, oh mari jo, ah, kurang baku ator dari masih sunyi-sunyi, kita kase jo pa ngana satu hari bagini jo, eh. Nanti kalo so rame, ah, torang rintis rame-rame to. Sika tu bacerita lebe dulu, iyo to. Iyo. Batamang-batamang untuk, mar gaji musti profesional. Gaji, iyo, lantaran itu profesional. Profesional, iyo. Jadi memang katu samua sekarang anak muda dituntut untuk kreatif. Ngana musti apa, pe bangun kemari ngana musti ngana pe bisnis, mo ada yang suka mo biking bisnis apa. Kadang, kadang-kadang juga sekarang tu orang bilang, "Oh, sapa yang punya tu bisnis kuliner ini, kang, pe top sekali." Oh, pe top sekali, pe enak, dia masih muda, baru lulus SMA. Oh, sapa de pe owner? Iya, ah, de pe bahasa-bahasa sekarang kok, de pe yang keren-keren owner. Iya. Kalau betul, sapa yang punya itu? Sapa de pe pemilik? Sapa de pe bos? Sekarang, duh, sapa de pe owner? Iya, supaya katu lebih menarik perhatian orang tu. Sedang bos kok sekarang sudah ganti nama owner, no. Iyo, sama deng tu makanan-makanan juga. Oh, tinutuan kote tulis kemari. Ah, apa sto dia tulis? Pe datang kemari, ala Utu suka mo makang ini. Datang kemari tinutuan. Tulis jo ko kemari tinutuan. Mar Utu, tinutuan dulu-dulu itu, dia ada pake apa, kang? Apa kote? Sayur-sayur bulu dang. Sayur bulu ada. Sambiki. Ganemo dorang ja taru dulu itu tu, ada kalo dulu-dulu, kang. Iyo. Ah, apa salahnya sekarang berkreativitas dengan itu dia? Jangan tako, pemuda-pemuda sekarang kalo mo dorang pe bisnis, mo suka hobi apa, kang, dorang pe bisnis apa, itu kurang dorang mo bekeng. Asal katu ada dukungan dari orang tua, modal le ada. Iyo, kadang-kadang kok tu makanan-makanan dulu dorang so lupa karena torang kase timbul ulang. Iyo. Sapa tau katu dengan itu kan sekarang di media-media online to. Oh, jang lupa ya, ma, ada di rumah makang ini, ada ini, menu ini, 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 dia pe campuran, dia so kase tunjung kemari, dia pe cara mo masa ini, dia pe sayur-sayur, rampa-rampa ini, bumbu-bumbu ini. Deng kukis-kukis le to. Ah, dorang boleh mo ba kreasi di situ. Iya. Mo bekeng apa, gabin fla, tu gabin fla kong dorang taru coklat, depe pinggir-pinggir, udah banyak sekali dorang pe kreativitas sekarang itu. Mar memang katu sekarang ada banyak juga yang jadi pertanyaan. Anak-anak muda sekarang depe hobi bisnis apa? Apa? Iyo, to, tinggal torang, no? Tinggal torang. Banyak sekali depe dunia bisnis. Torang dua so bilang tadi itu banyak sekali. Iyo. Dorang pe hobi apa, dong pe bisnis apa. Kurang torang dari torang pe kemauan. Kemauan, kang. Jadi bukan berarti, "Oh, ngana masih muda, oh, malo kok kita mo bagoreng pisang." Pe banyak temang-temang semua, banyak tu bagitu. Iya, banyak, banyak. Dorang bilang apa, ja bilang apa kote itu, Mar kalo yang skarang tu paling banya skarang laki-laki itu yang di kafe-kafe bagitu. Iyo, no. Yang bakoki-koki samua itu paling banya laki-laki. Iyo, so pake-pake apa itu tu? Apron, apron. Celemek, celemek. Ah, celemek. Depe bahasa itu apron. Oh, bagitu dang. Jadi so pake katu itu. Mar, ya kreatif samua. Apa tu orang mo mal gengsi dang, kadang-kadang ada gengsi. Gengsi. Ih, lia tu di rumah-rumah makang basar-basar di mall-mall sana. Iya. Paling banya laki-laki, kage dorang so kaluar, jaga pi, kita jaga lia dang untuk kalu dorang mo pi karja, dong so pake dorang pe baju chef bagitu dang. Iya. Iya, bagus, baju chef. Baju koki, baju koki mo pake. Aduh, untuk komang itu ada bangga dang ja lia pa dorang. Dorang apa saja yang penting untuk lia nasi, ja bajual nasi burger, tapi dia itu kan ja lewat di jalang, oh, Rice bone, dorang bilang. Iya. Tu nasi-nasi, dorang bilang nasi-nasi bento itu yang cuma 10 ribu dang itu dong ja jual pagi. Ada, ada. Rice bone, dorang ja bilang itu tu. Iya. Iyo, nah, dapa ingat pa Tanta Del dulu di Ulawan. Aduh, senang, sedap sekali depe kong nasi, da pake, kong da pake rica roa, cakalang. Iyo. Cakalang, iyo, itu. Burger, dong bilang. Oh. Sekarang apa le, kang? Apa le kalau Apa nyanda tu anak-anak muda pe hobi bisnis apa sekarang? Tinggal ngoni mo salurkan. Mo salurkan. Ya, itu kote torang pe topik ini hari, kote kan. Iyo. Coba tu. Cerita, coba kote tentang cerita anak muda. Jadi torang pe topik ini di Baober, anak muda hobi bisnis apa? Iya, toh? Jadi anak muda hobi bisnis apa? Depe hobi dang, depe bisnis apa mungkin dia bisa kembangkan. Mo kuliner. Iyo, mo kuliner. Atau dia hobi bisnis olahraga, boleh. Boleh. Toh? Ada buka-buka apa, no? Sama deng dong bilang, sama deng buka kayak sekolah sepak bola, sekolah. Iyo. Apalagi banyak olahraga tinju, olahraga badminton, Sepak bola. Sepak bola. Iyo. Toh, silakan. Sekarang boleh mo ba itu, yang penting didukung katu sport, apa, dari orang tua. Orang tua. Untuk le ada cuan le katu, lancar-lancar. Lancar. Nah, for torang pe pendengar deng pemirsa boleh mo ba gabung deng torang di 082195835080 dengan di YouTube RRI. Iya. Iyo. So boleh mo ba chatting, ba chatting dari sekarang. Iya. Dari lengkali torang dua nyanda mo dapa baca kalau so depe Kadang-kadang semua depe, so waktu, depe kasiang waktu, torang mo, apa, mo mohon diri, ya, timbul, timbul mo kamari. Maso SA apa serta WA. Dari tu dorang muni do nyanda baca. Nyanda mo dapa baca do. Ih, dah salah-salah masuk-masuk di menit ke, so lewat 1 menit. Iyo. 1 menit. Oke, dang, untuk ne, torang mo barehat dulu sadiki. Iyo. Oke. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar, Mi, bentar, Mi, bentar, Mi. Tempat di daerah Pekanan dan Yordan, ya. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepaskan tenang. Masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan coffee shop tambah banyak. Ini baru enak. Yes, Mama. Eh, aku di Pro 2. Iya, tapi Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Halo RRI. Halo RRI. Iya, halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah, atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, bale ulang lagi torang pe acara Baober. Dengan topik ini hari, anak muda hobi bisnis apa? Hobi bisnis apa? Ini dalam rangka memperingati Hari Sumpah Pemuda, tanggal 28 Oktober. Mungkin banyak juga yang sementara persiapan untuk, apa dorang bilang, upacara, kan, dorang? Iyo, sementara persiapan upacara. Jadi sabantar le, mungkin torang nyanda mo sampe jam 8 pas, iyo, kang, gitu. Dari Dora le mo persiapan mo upacara. Jadi mohon maaf nih, nyanda sampe jam 8 torang so mo close, so mo apa. Ini, selamat pagi. Pagi. Dari Tante Tina. Selamat pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora. Memang ketu banyak orang beranggapan kalau modal kecil nyanda bisa mendatangkan keuntungan besar. Padahal itu sebenarnya nyanda selamanya benar. Iyo. Banyak juga yang dorang bilang punya modal kacili, tapi mendatangkan keuntungan yang besar. Itu jo, ne, terima kasih. Makase. Oke. Dari Vilpon Tohoni, selamat pagi, Baober, semangat terus jo, kang. Terima kasih informasinya, salam sehat selalu, selamat Hari Sumpah Pemuda. Ya. Dari Tamara kata hadir. Oke, selamat pagi, Baober. Pagi. Tante, dari Lona, selamat pagi. Bicara tentang anak muda hobi bisnis apa, memang sekarang katorang mo lia, banyak sekali anak-anak muda, sama deng Dora bilang tadi, anak muda penuh dengan kreatif. Apa saja dorang boleh mendatangkan cuan. Mar begitulah, perlu topangan ketu orang tua deng topangan depe modal. Terima kasih, ne. Oke. Dari Pak Jokowi, Tomohon, kang. Ya. Dalam rangka Hari Sumpah Pemuda, makanya aku dasar mo buka tampa terapi hati jo kata, yang luka deng galau, kang. Baik tuan maupun, apa, tuan dan puan, karena ternyata banyak orang yang berita saki, kang. Ini dari, makase Pak Jokowi. Pak Jokowi salalu galau, kang? Depe udara mo cerah deng nyanda, Pak Jokowi pe chatting salalu galau. Dari Jeffrey, selamat pagi. Pagi. Dora deng Utu, semua pendengar Baober di mana saja. Memang kalau bicara tentang bisnis-bisnis anak muda, camilan itu berbahan dasar singkong atau kentang atau ubi pun banyak yang diminati. Coba ko itu. Oke, dah. Itu bikin kayak kerepek sto, kan? Iyo. Mat pagi, Baober, bicara soal pemuda, ada puisi kata. Apa itu? Lain dulu, lain sekarang. Lain burung, lain belalang. Lain guru, lain pula ajaran. Oh. Utu artikan jo apa tu depe makna itu dia, kang. Nah. Selamat pagi dari Lucy. Selamat pagi, Baober, Tante Dora dengan Om Utu. Memang kalau mau pikir, kalau torang punya hobi membuat, mau bikin cookies, nyanda ada salahnya torang kembangkan itu hobi sebagai salah sumber penghasilan, kata, salah satu sumber penghasilan. Itu apalagi sekarang kan so ber-ber, so mo dekat Desember. Mo mulai jo bisnis dengan cookies kering. Torang nyanda perlu mengeluarkan modal besar. Terima kasih. Makase. Oke. Selamat pagi, Baober. Salam sehat, Tante Tin deng Om Utu deng Tante Dora. Iya, oh, Tante Dora. Torang samua basudara. Terima kasih, Polsek Mapanget dan Bapak-bapak Brimob yang sudah menertibkan kendaraan motor yang melawan arah seputaran Mapanget, Adipura, kang. Baru terima kasih juga buat Pak Pol yang bertugas tadi pagi di depan SMP Katolik Santa Monica yang sudah mengedukasi pengendara yang berkendara sepeda motor yang melawan arus dan tidak menggunakan helm-helm. Ke depan bukannya hanya pembinaan, tapi harus ada tindakan tegas bagi pengendara yang melawan arah. Terima kasih. Iya, terima kasih. Selamat pagi dari Rocky. Selamat pagi, Baober, Tante Dora deng Om Utu. Bicara tentang bisnis anak muda sekarang, banyak anak muda juga yang berbisnis melalui jual beli kendaraan. Itu lebih, dorang bilang lebih mendatangkan untung yang besar. Lantaran kalau itu juga kita lebih dapat lia bisnis-bisnis yang intelek. Oke, banyak anak muda yang suka bisnis-bisnis yang dapat lia memang wah. Nyanda mungkin dorang, kadang-kadang anak muda juga grogi dengan bisnis pisang goreng atau ubi goreng. Dorang lebih suka bisnis-bisnis yang berbau bisnis besar. Terima kasih dari Rocky. Dari kacili dulu baru sampe, baru besar, jadi besar. Kalau ketu memang ada modal, iyo, apa salahnya? Langsung besar. Besar. Mungkin juga kalau jual beli, jual pesawat terbang le dia, bukan cuma oto. Iyo. Mar ini, Utu, kita ada mau skip ini dia, dan nyanda mau baca, minta maaf, Dora nyanda mau baca, kang. Karena ini kan tu, apa, secaranya langsung ini, pokoknya nyanda mau baca dulu, kang. Kadang-kadang Dora gua skip. Nyanda, Dora edit, Dora skip dulu ini. Iya. Oke, selamat pagi. Pagi. Selamat pagi. Dari Leli, selamat pagi Tante Dora deng Om Utu. Pagi. Bicara tentang anak muda pe hobi bisnis apa? Kalau kita memang sekarang kita pe bisnis, kita termasuk anak muda. Belum terlalu lama, memang belum dapat kerja kata. Belum dapat kerja, mar sekarang masih lagi cari kerja. Sekarang lagi bisnis jual rupa Om Utu bilang tadi. Itu nasi burger. Kita pe nasi burger ada ja jual di pinggir jalan Tondano dang dekat kata apa ini? Monas Tondano. Jadi kalau Om Utu lewat kong haga sebelah kanan, kita no di situ ada tulis. Awas, di sini ada nasi burger, dia pe pedis memang manucu. Oh. Itu musti singgah kalau mau kamari. Iyo. Pagi-pagi paling dia so buka itu. Iyo, pagi-pagi so buka, untuk mau singgah bukan mau minta ne, mau beli. Mau beli, ya. Dari Julita Rompas, Kiniar Tondano. Yo. Kang, untuk hobi kata, tergantung minat dan bakat anak tersebut. Itu jo ne. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Selamat pagi dari Herdelin Bawotong. Om Ober deng Tante Ober, Om Utu deng Tante Dora. Selamat Hari Sumpah Pemuda ne. Jadilah anak muda yang kreatif, bukang mabo-mabo di jalang, kong bakalai-bakalai deng orang lewat. Terima kasih. Oke. Selamat pagi dari Amat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, dari Amat di Kombos. Iya, bicara tentang anak muda sekarang memang beda dengan anak muda dulu. Kalau dulu katu dorang masih apa? Meraih ini kemerdekaan. Mar sekarang torang tinggal mengisi kemerdekaan. Mari torang sama-sama membantu untuk mengkreatifkan diri, membantu untuk modal, dan membantu untuk samua. Terima kasih dari Amat. Iya. Dari Frans Dewan. Tabea, Yuk. untuk Hari Sumpah Pemuda ini generasi muda paling bagus mendalami apa itu sejarah. Makasih. Terima kasih. Dari torang pe Frans di Dewan, Pak Frans. Ada dari Pak Robert. Selamat pagi. Pagi, Pak Robert. Bicara tentang bisnis, kita memang bisnis jual beli kendaraan. Ko Robert kata di Perkamil. Oh, mengingat memang masih banyak juga saingan-persaingan. Tapi memang kalau bicara tentang bisnis, banyak yang sudah ditekuni oleh anak muda. Maju terus, bukan persaingan, tapi marilah torang bersaing secara sehat. Maju terus, torang pe usaha ne, torang pe bisnis, semoga torang samua bisa meraih keuntungan yang bagus. Dari Ko Robert kata di Perkamil. Perkamil. Oke. Selamat pagi, Tanta Dora deng Om Utu. Jangan lewat di Kairagi, di DPRD Sulut. Macet parah karena ada oto baku tabrak tadi malam di dekat pom bensin Kairagi, kong masih di jalang tu oto. So mo 1 jam nda talewat, iko ring road jo kata. Mar kalau so tatrus kata di situ sudah gas jo, Kang. Gas jo, iya. Dari Densu Paniki. Terima kasih untuk info, Kang. Terima kasih Densu. Jadi di sana kata lagi ada macet-macet parah. Macet. Jadi kalau ada yang cepat, ambil jo jalan alternatif. Alternatif. Sebab kalau memang so terjebak dengan kemacetan, ya terpaksa torang musti ada budaya antri. Iyo. Iyo, antri. Kong kalau upacara bagini so terlambat, no. Nah, itu no, ada le Pak Utu. Ada dari Capri. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu. Bicara tentang bisnis anak muda, torang juga katu musti akui bahwa banyak anak muda yang kreatif saat ini. Iyo. Bukan cuma bicara tentang bajual-bajual, tapi juga dorang kreatif di dalam persoalan apa ini, olahraga. Olahraga. Jadi selamat juga buat torang anak-anak yang kreatif yang sudah membawa pulang medali yang dari apa ini? Dari Kudus atau dari mana ini? Dari Dari Kudus yang baru-baru berarti, Kang. Terima kasih dari Capri. Oke. Oh iyo, apa sekarang le apalagi ini ada tiga atlet yang petinju yang mau bertanding di SEA Games. Iya. Kang dari Sulut dorang mewakili Sulut, dua perempuan, satu putra. Iya, ini Satu laki-laki, Kang. Nah, jadi dorang pe itu bukan cuma di kuliner, ada le katu di olahraga. Di olahraga, oke. Ini dari Hani, sama ya, masih tentang olahraga. Selamat pagi. Pagi. Salam olahraga. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Maaf ne, kita nyanda mau bicara tentang bisnis anak muda. Kita cuma bilang tentang olahraga kata. Lanjutan berarti tadi. Ini DKI Jakarta rebut juara umum untuk PON Bela Diri Kudus 2025. Salut untuk Sulut. Memang tutup di peringkat ke-22, tapi ada medali emas, perak, dan perunggu. Iya, dari Hani. Oke. Selamat pagi Om Utu, kang, dari Nova Nender di Watulambot. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Semoga anak-anak muda boleh jadi yang terbaik karena sekarang banyak yang so babisnis. Apa ini? Bisnis di Monbi. Semoga sukses jo kang selalu. Selalu. Oke dang. Selamat pagi dari Jeffrey. Selamat pagi Baober. Pagi. Om Utu deng Tante Dora. Bicara tentang bisnis anak muda, anak muda sekarang kalau mau lihat lebih kreatif. Sedangkan bukan berarti katu anak-anak muda dulunya nda kreatif. Lantaran sekarang dorang punya modal kecil, tapi dorang pe pemikiran panjang. Terima kasih, maju terus anak muda tuh, khususnya yang ada di Sulawesi Utara. Sulawesi Utara. Selamat pagi Baober, Om Utu, Tante Dora. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Bangga ini anak muda Sulut dorang pe bisnis kuliner di pinggiran pantai kawasan Mega Mall dan Bahu Mall, rata-rata anak-anak muda. Iya. Kong ini hari spesial Sumpah Pemuda. Coba ngoni pe beranda kata status for Sumpah Pemuda. Makase dari Ungke Pinokalan. Iyo, ada dari Ferry. Selamat pagi. Pagi. Baober, torang katu perlu bangga, bangga diri dan juga bangga karena torang berkat pimpinan dari seorang gubernur, torang juga boleh berkreasi. Anak muda pantas, torang pe anak-anak muda sekarang lebih kreatif. Iya, dorang beking dorang pe apa ini, tampa bajual. Tampa bajual. Yang di tampa-tampa yang memang strategis. Salut, selamat Hari Sumpah Pemuda dari Jeffrey. Oke. Pagi Baober, dari Om Arnold Puskopat Paniki. Anak muda saat ini banyak sekali peluang usaha di berbagai bidang. Dunia online, apalagi konten-konten di AI. Nah, iya. Bahkan dari usia SD sekarang sudah bisa menghasilkan. Tinggal hilangkan gengsi, khususnya orang-orang Manado. Semoga Sumpah Pemuda hari ini semakin banyak perubahan bagi anak-anak muda zaman sekarang. Amin. Jadi Anak muda zaman sekarang. Oke dang, aduh ini le so ilang-ilang Utu pe, ya, apa? So ba loading-loading, Utu, pa kita le untuk sementara so belum ada yang masuk. Jadi memang katu torang ya kasih semangat no pa anak muda. Mau dia hobi di olahraga, olahraga, dia mau bisnis di apa? Bisnis kuliner. Iya, olahraga juga boleh jadi bisnis, Utu. Bisnis di apa? Di properti-properti olahraga, misalnya fasilitas-fasilitas olahraga. Iya. Kase sewa-sewa lapangan, kase sewa-sewa, misalnya sewa baju olahraga, betul. Iya to, untuk peralatan atau peralatan, perlengkapan olahraga. Nah, dia buka misalnya satu, dia ada lapangan bulu tangkis misalnya. Ah, betul. Nah, kong katu ada baru mo itu, ada sewa reket, ada sewa baju, bagitu dang. Ini Dora, sebelum torang berpisah, ini ada dari Putri Silangen. Selamat pagi Om Utu dan Tante Dora. Pagi. Kita pe anak masih sekolah di SMA. Dia dari SMP jaga beking falinggir alias layang-layang. Sampe skarang setiap musim layang-layang banyak yang ja bapesan tu layang-layang pa dia. Oh, iyo, kreatif, aduh. Deka tu itu. Iyo, kan. No, kreatif. Dari itu Putri, Utu. Silangen. Kalau dia barang beking falinggir kong model falinggir buaya, falinggir burung, iyo tu bermacam-macam. Kira sadap beking falinggir buaya, depe ekor pe banya fuya mo pake. Iyo eh, Dora, dapa lia dorang so persiapan-persiapan mo upacara. Ada dua dulu, masih ada dua. Baca dulu, Kak. Iyo, pagi Baober, sekarang pemuda so sanang karena so ada sosial media atau HP. Jadi dorang pe pikiran dengan pergaulan lebih cepat. Mar dulu kasiang pemuda cuma sibuk di kobong, so nda skola mar jago di kobong. Itu, iyo to, dari Ibu Siska Talawaan. Oke. Nah, satu lagi Utu. Nah, dari Rey, saatnya yang muda yang berkarya, bukan cuma di bidang kuliner tapi juga di bidang pertanian. Cuma dari petani nyanda, apa, pertanian nyanda mending bagi pemula, terutama kaum milenial. Oke. Ah, oke, kang Utu, sampai di sini jo dulu. Ah, terima kasih. Torang pe baku dapa, torang pe pembahasan anak muda hobi bisnis apa. Iya. Terima kasih katu semua yang ada so kase, yang bakomen. So bakomen, berpartisipasi pa torang pe acara baik ini. Di SMS, WA atau di YouTube, YouTube RMA di RRI, RRI. Maupun ada di YouTube-YouTube lain, ada juga di Facebook. Ya, mo, terima kasih. Mo bahas lebih lanjut, nanti torang baku dapa di jam 9, kang, deng torang pe narasumber-narasumber. Di jam 9 ada Sulut Bicara. Iya. Maaf kadang kalau kata-kata salah, Utu. Iyo, tadi tada baku sedu tu nogosari, jang Utu simpang di hati, eh. Nogosari itu kan kalau so minum deng kopi sedap sekali. Oh, no apa dah. Kang, jangan simpan di hati, Utu deng Dora cuma baku sedu. Maaf untuk torang pe, torang dua pe salah-salah kata. Oke, selamat Hari Sumpah Pemuda. Selamat Hari Sumpah Pemuda. Selamat pagi jo samua. Yuk. Tetap semangat. Dadah. Dah.